Hello, rimchaksoa sakantiko ia JT Albert Cheng YouTube channel-ona. Andakemung da·al na·simangna video ge·sako ra·baenga. Ian bi·sa saksani an·tangni talent-ko mesokaniko na·simangna ra·baenga. Andakemung skangoni ia Facebook page-rango, YouTube-rango viral ong·anirangko an·ching nikenga. Ineba ia video-ko anga gisik ra·atna gita ra·baenga. Inemung da·ororoni an·chingni bi·sarangkoba andake talent-rangko bang·ako nikbaenga. Maina an·ching TV-rango dingtang dingtang an·ching World Cup-rango football-rangko kal·ako nike da·oni bi·sarang andake football kal·anirangko skie ra·anirang ba talent an·tangna changa sapanirangko skie ra·anirangko an·ching nikna gita man·enga. Dakemung dingtangmancha ia bi·sa chononi robol kal·naba gisik nanggipa ong·a aro an·tangni changa sapanirangkoba social media-rango viral ka·aha. Andakemung da·o na·simangna ia bi·sani an·tangni changa sapaniko mesokaniko na·simangna video-ni clips-rangko bang·gija na·simangna mesokatenga. Chononin ia bi·sa robol kal·na gisik nanggipa aro changa sapanirangko, an·tang talent-rangko mesokna sikbegipa ong·a. And again, social media aro Facebook page-rango uni talent-rang, uni video-rang bilongen viral ong·aha. Na·simangba indake viral ong·anirangko nikpae, da·ororoni bi·sa chadamberang sakantian an·tangtang talent-rangko ba an·tangtang changa sapanirangko na·simangba mesokna gita man·gen. Aro na·simangba andake changa sapanirangko skie ra·an baksana match-rango na·simangba susana gita man·gen. Dakemung ia bi·sa namen ga·sua aro namen talent gnang bi·sa ong·a. Aro ia bi·sa Messi-ni style-ko ra·e ua changa sapanirangko skie ra·aha. Messi-ni style gita kal·ode bilongen ga·sua ine ua skie ra·aha. Da·ode ua Messi-ni style gita na·simangna an·tangni talent-ko mesokenga. Aro u video uni minggnirang dongachim, andiba video mingsako na·simangna ra·na gita, mingsagipao iana bate ga·sue aro kal·e mesokgipa gnang. Uakoba na·simang bisongni video-rangko nikgenchimode na·simang name nina gita man·gen. Andiba ia video na·simangna uamangni link-ko on·atjawa. Na·simang gitalgipa video-rangko aro nisona gita, ia bi·sani talent-ko nisona gita na·simang man·gen. Changgipino na·simang gipin video na·simang nisona gita man·gen. Ia video-ko na·simang namnikgenchimode share ka·na gualpanabe. Inemung na·simang video-ni clips-rangko nikangaha, na·simang ma·sie ra·na gita man·aha. Ia bi·sa chononin bilongen robol kal·na gisik nanggipa aro ia robolko bilongen ua control ka·na changgipa, saksa sports-rangni, an·ching jekon aganode Ronaldo, Messi ingiparangni kal·ani style-ko ua jakkala. Dakemung uni pagipa dakgiparang ba udake video shoot ka·giparang biko dialogue on·na dakenga ba aganengamo. Messi-ni style ba Messi-ni talent-ko ua skie ra·aha aro ma·sie bia man·aha. Inemung na·simang ia video-ko na·simang share ka·bo aro na·simang nibo, na·simang ma·sie ra·bo inemung inengamo. Inemung ma·sie ra·bo ripengrang. An·tangtang an·chingni bi·sarangkoba indakgipa talent-rangko, indakgipa skie ra·anirangko, indakgipa changa sapanirangko an·ching on·na gita, an·ching skie ra·na gita chance-rangko on·a. An·ching skul bi·sarang, skul re·engon, poraia skia baksa an·ching sports-rangnaba gisik nanggipa ong·na nanga aro an·ching skie ra·giparang ong·china. Sakantinan ia video-ko niksoengon, nisoengon sakantinan changa sapanirangko skie ra·na gisiko sikanirang ong·china, sakantikon mitela. Andakemung gital ong·e angni video-rangko nisoengon sakantikon, sakantinan daken mol·molatenga. Jerangan gital ong·e angni ia YouTube channel-ona napbaengachim ba angni video-ko niachim, gital ong·e subscribe aro like aro comment ka·na, share ka·na gualpanabe.